Mengayun kaki dengan teratur, melangkah pun rapi serasi, berjalan menanggap bersama dalam sorak ramai adanya, sambil membawa kue adat tamo yang adalah makanan adat khas tradisi yang dibuat dengan penuh rasa kebersamaan yang menyatu. Kerabat, handai tolan, semua keluarga melihatnya dengan sorotan mata sukacita, sambil tersenyum menawan melihat tamo dibawa ke tempat upacara Tulude dengan alunan musik bambu. Karena itu, lihatlah dan lihatlah, pandanglah dan pandanglah, kemolekannya anggun dan menarik. Ada te i su salung. Su komolang mana u kawanua. Sumber ente amini. Tempone ni pugana pe. Gagion ralo. Kai si ganggo nalang. Kutue hunduku magulang, yuku magulang. Ole mau batu bihingu kananalang. Tempone kai menarakang sěmbau tama. Kone kapu belai. Dak dawe kai gunang tatawanding sěmběnua ini. Dawe kai use talanding sěmběnua. Marambe mo to tanusang tatoreng, tinggal marambe marensiang ini. Nah, ini si ketempo ini. Ko, daw ini se mengongko. Ini se mena mengongko pergi pelewati, pergi pendeno sio. Daw ini se mena.